Bujur, sampak kebasi. Dua, dua, iya. Pakai bisa kok.